Cãts prindi s-hibã ta s-easã bun cãnticlu? Sigur, sigur, ninga doi, ninga doi, da. Tsintsi, shasi am avdzatã mini, tsintsi, shasi, nu ma multsã. Ahtãri cama bun. Number e doi, vrea elj, ama noi vrem tsintsi. Ashi e bun s-fatsi, nu fatsi, nu fatsi shi cu trei. Atsel dzãtsi shi adunarea, dzãtsi shi di anlu cã veclji, dupã tsi dzãtsi shi adunarea. Cai? Atsel dzãtsi shi adunarea, cã am aratã, nu shtiu. Nu shtiu tora, cai, cai? Cai dzãtsi, unlu shi cã veclji shi adunarea. Atsea, becili caleshi, lali? Cum, cum? Becili shi caleshili, cum u dzãtsi? Cãnticlu Bulamaciu. Bulamaci. Ia stai, lali. Ia dzã-nj istoria. Da, nu shtii. Ia dzã-nj istoria. Istoria Bulamaci. Aeshti eara armãnj din Pleasa. Eu nu shtiu, mã, aclo di Curceau. Di Curceau. Nu shtiu, nu shtiu. Spiru Bulamaci. Atsel bãgã oi ma multi di tuts armãnjlji. 17.000 di oi bãgã. Ma multsã erau, ma nitsi. Ma multsã erau. Di Turchia, nu? Nu multsã erau, nu, nu multsã erau. Aclo, cãndu yini zborlu. Tsi s-featsi, lali Cotsel? Atsel li dusi... Nesi unã iarnã di arnã Armiro. Armiro, shtiu, Armiro, shtiu. Tesalia, Tesalia. Featsi xeali atsea iarnã, nu dedi ploi. Li chiru oili, psusirã oili tuti. Tuti? Tuti. Spiru Bulamaci. Armasirã golj tsachi. Golj tsachi. Lã bãgã chipru a tsachilor el dapoi, cã tsachilji nu psusirã. Avea frezã. Lã bãgã chipru a tsachilor, ndreptu nesi n Pleasa. Lã scosi carti a picurarlor, cã avea multsã picurari. Lã scosi carti shi-lj pitricu tu xinitii tu America, tuts, lã dedi prats ti cali, lã dedi prats ti un an di dzãli, pãnã s-afla lucru aclo, shi aestu fu Bulamaciu. Fudzi din Pleasa, dapoi vini n Curceau, di la unã casã tsi eara, ninga trei alti s-adrarã, sãntu ninga ashã tutã dzua, Bulamaci. Bulamaci. Featsi unã farmatsii. Farmatsii. Farmatsii, shtiu, aduchescu, lali. Featsi shi bisearica armãnjlor. Featsi shi shcoala armãneashti, Bulamaci. La Almiro featsi tsiva, lali? Nacã shtii, ma featsi la Almiro, aclo iu eara, tsiva? Nu featsi tsiva. Cãtse easti unã bisearicã la Almiro, tsi ari datã prats un armãn. Ma nu shtim cai eara. Poati s-hibã, dzãc, Bulamaci, s-dzãc. Poati s-hibã Bulamaci. Scula cãntic armãnjlji, scula cãntic armãnjlji: O lele shi o bobo, iarnã lai di Almiro, li alãsãm becili aclo, becili. Becili shi caleshili, mushati ca nvestili. Ah, lai beci mavrumati, tuti ca nvesti mushati. Clopitli tuti umflati. Eara dus tu Ghirits Spiru Bulamaci, avea faptã clopiti tu Ghirits. Nu lu alãsa di el, nu. Pleasã, Pleasã, laia Pleasã, tsi-ts vini unã mãndatã, psusirã oili, armasirã tsachi. Nu li vrem, tuti s-psuseascã, s-nã yinã ghini bãrbatslji. Un nidzem tu xinitii shi un fãtsem pãrmãtii. Un s-lom oili s-dzãtsem cupii, ta s-nã dunjau zili. Nu featsirã ma oi. Fudzirã dapoia. Chirurã, e? Bã, nu shtiam aestã istorie, lali. E cãnticlu meu. A cãnticlu atsel lu shtits? Bulamaci. Lali Ghelio, lu shtits cãnticlu? Nu, nu shtiu. Shtii, aestã e cãnticlu. Aestã e cãnticlu. Bã, aestã e cãnticlu. Lu lots? Ia, eu? Nu shtiu, bã. Ia, ia. Haidi, mãi, o lele, o. Ia, stai. Stai, stai, stai. A, o lele, mãi, shi eu, bã. O, shi eu, bã. Haidi, la iarã, la e. O, iarã, la e, o, e. O, iarã, la e, di tarme. O, di tarme, o, e. Haidi, mã, li alãsem, o. O, alãsem, o, e. O, li alãsem, o, beci. O, beci, cu. Haidi, la becili, o. O, Oshcãleshi. Oshcãleshi. Amushatile candesti. Amushatile candesti. Haide, mãi, pleasã, pleasã. O, pleasã. O, mãlaie, pleasã. O, mãlaie, pleasã. O, tsi-ts vini la lumea mea. O, tsi-ts vini la lumea mea. Haide, mãi, tsi-ts vini, o, Iisuse, mea, cã lumea. O, Iisuse. Armãsirã tsachi. O, vinirã tsachi. A, o, ia spirule, bula. O, spirule, bula. Haide.